Xee ma Gabriel, ha'e xee ma etnia Guarani, xee ma Morro dos Cavalos gui. Ha'e gui artesanato ajapo aguã aprende kuri xe pai kuery. Ha'e gui, tipo, aprecisa alguma coisa, tem que artesanato ajapo ramo, tipo, ajuda aguã xe família kuery. Ha'e ramo mba'emo aprecisa va'e ajogua aguã. Ha'e gui basta. Ha'e gui tipo haxy rei mba'emo aconsegui aguã, tipo, ka'aguy re ma roprecisa rojou. Aỹ difícil rei rojou aguã mba'emo rojapo aguã. Ha'e ramo tem que precisa romboja'o. Tipo, haxy rei tu jurua kuery voi, ore, jurua kuery amongue rojou aguã. Amongue tipo tetã re roo, jurua kuery, tipo, ore artesanato rovende aguã. Ha'e gui kuri. Guyrapa ajapo aguã aprecisa amongue takua, bambu ajaya aguã, ha'e gui cipó, guyra'i rague rojou aguã, takua rojou aguã ma haxy rei. Amongue aprecisa, tem que amboja'o takua. Ha'e gui tipo aỹ roprecisa vy ma só artesanato rojapo, ha'e gui rovende aguã rive. Ha'e gui tipo mba'emo roprecisa va'e rojogua aguã rive. Difícil rei rojaya aguã, tem que aprende, tipo artesanato ajapo aguã xe pai kuery. Ha'e ajaka guive rojapo. Guyrapa ajapo aguã aiporu kyxe. Ha'e gui ha'e gui uru rague, ajaya takua. Ha'e gui forma 3 dias rire, 3 dias py ajapo 5 jepi. Aỹ ma roexa uka guyrapa. Só jurua kuery pe roexa uka aguã ma aỹ rojapo kyrĩ'i. Yma ma tuixa rei rojapo. Yma ma ka'aguy py rojuka guyra, tuixa ete ndorojapoi, só kyrĩ'i. Só jurua kuery pe rovende aguã. Ha'eve ma.